Padang pengaji, yasengngi mabacci Puang Allah Ta'ala ku kallolo de' namaelo mabbene, lebbipi baccinna nabitta narekko duda na de' namaelo mabbene. Makkuto ku janda ya ku kapojiwi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dodongka masarranna batu ri labbakang. Terlambat topa poi. Allah memperingatkan kepada kita semua hambanya dan yang mengaku hamba dari Allah serta umat dari Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah berfirman, "Wa idza huyyitum," apabila kalian disalami oleh seseorang, "fahayyu bi ahsana minha." Kata Allah, jawablah salamnya lebih sempurna daripada caranya ia memberi salam. Au rudduha, minimal harus sama. Berarti, kalau ada orang yang menjawab salam tidak lebih sempurna dengan orang yang memberi salam, lebih-lebih ni narekko de' mettona nabali berselengnge, jelas ia berdosa kepada Allah. Nah, mulai tadi dari MC-nya dari Kabupaten Pinrang sampai pembacaan ayat suci Al-Quran, sampai saya mengucapkan salam, saya dengar bapak-bapak dan ibu-ibu menjawab salam. Rupa-rupanya banyak juga orang yang berdosa di bawah tenda ini, utamana engka ku bolae laleng. Yang keras-keras suaranya menjawab salam saya, saya doakan mudah-mudahan tidak dikena penyakit corona. Amin. Saya ulangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Takut juga kena penyakit corona. Alhamdulillah, alladzi khalaqa kulla syai'in azwaja, wa ja'ala syamsa diya'a wal qamara nura, wa ja'alna laila libasa, wa ja'alna nahara ma'asha. Wa khalaqallahu subhanahu wa ta'ala adindaku Rizwan Iskandar bin Haji Iskandar wa Haja Megawati Haji Rahimi wa fata. Wa khalaqatallahu subhanahu wa ta'ala adinda Dian Mawadda Syawal binti Bapak Syawaluddin wa unsa. Wa ja'ala bainahuma mawaddatan wa rahmata. Wassalatu wassalam ala khairil mustafa wa ala alihi wa ashabihi wahtada amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, kedua ananda mempelai yang sama berbahagia. Tidak satu pun dari sekian banyak orang tua yang menikahkan putra dan putrinya, kecuali ia mendambakan yang namanya keluarga sakinah. Seperti apa yang dibacakan tadi pembaca ayat suci Al-Quran, "Litaskunu ilaiha," agar kiranya dua insan hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, setelah ijab kabul, dia merasakan ketenangan, ketenteraman, kebahagiaan dunia dan akhirat. Tapi ternyata, de' nacedde' to pajajiang, malangi sara pabbotting anakna, mengeluarkan biaya yang tidak tanggung-tanggung, mengundang semua sanak famili, handai tolan, kerabat, tetangga. Tapi apa yang terjadi? Ia tidak mendapatkan keluarga sakinah, tapi yang ia dapatkan adalah keluarga sakinah. Kadangkala de'pa kasi' nasau tekkona bali bolae. De'pa nalisu maneng agaga pura inreng. De'pa naleppe' cicilanna waju saraganna kasi' penjeppu'e. Ditata cicit tante. Di kota mua. Engka si anakna siolo-olo ku pengadilan agama. Hal inilah tidak akan diharapkan akan terjadi kepada kedua ananda mempelai. Anakku dua bottingnge, dua penni ko abbenniang. Iye, lebbi na 5 taung maccenne, 50 taung maccenne-cenne mabbere nasehat perkawinan, nappaku malura botting. Anrikku mi. Iye. Iyana passabareng di. Baja sangadie na pole-pole sussana allebinengemmu, Nak. Karena yang namanya membangun rumah tangga tidak sama dengan membangun jembatan. Membangun jembatan terserah kepada kontraktornya. Mau campurannya berapa, jembatan tidak pernah menjerit. Tapi namanya membangun rumah tangga, kadangkala maunya laki-laki A, tapi maunya wanita adalah B. Kalau ia tidak bisa meramu, A tambah B adalah AB, insya Allah ketemu di pengadilan agama. Inilah sebabnya di Pengadilan Agama Kabupaten Barru tidak pernah sepi yang namanya perceraian. Malah di Kabupaten Barru, setiap tahunnya tidak pernah kurang proses perceraian di Pengadilan Agama 500 orang. Iye tu ku Barru, Pak, tapellui tapaham madeceng, megangi jandana tassitaung na jamaah hajinna. Aja mucawa iko to Pangkep, we. To Pangkep e lebbi aro ratu to massarang. Kenapa terjadi seperti itu? Akibat karena kesiapan dari kedua anak dan mempelai. Iyana passabareng anakku dua bottingnge, baja sangadie na pole-pole bombanna allebinengemmu. Yakin dan percaya. Orang bijak mengatakan, tiada laut yang tidak berombak, tak ada langit yang tidak berawan, tak ada tanah yang tidak berdebu, tak ada jalanan yang tidak memiliki tikungan, tidak ada rumah tangga yang tidak pernah cekcok. Kalau dari Labakkang ada yang mengantar pengantin membangun rumah tangga tapi tidak pernah cekcok, mohon periksa kepada dokter. Karena memang ini adalah bumbunya. Rizwan, jelli-jelling yolo benemu, Nak. Jelli-jelling, iya. Ita-ita benemu yolo, Nak. Iya. Anak-anak pa kedona. Ya. Rizwan. Rizwan, cawa-cawa kan, Ndik? Iya. Iya tu bainemu, Nak Rizwan, de siseng nacau Bapak Awaluddin parakai anakna. De nacau. Mampu. Tapi kenapa diserahkan kepadamu? Kamulah yang menjadi harapan masa depan parakaiwi, Nak, benemu. Wi, nyamenna Rizwan, lolongeng anak dara campedda. Iwenni mopa wettunna pakkarawa, tenre-tenre limanna kasi Rizwan. Sisenna usuro boy sare'na, la ilaha illallah, naparapa inge'na. Cabbiru Rizwan. Iya. Artinya, anakku Rizwan, apabila ada hal-hal yang kamu tidak senangi kepada istrimu, jangan membiasakan menampar. Di dalam buku nikah, bapak-bapak dan ibu-ibu, mengatakan, apabila saya menyakiti badan dan jasmani istri saya, dan istri saya tidak ridha dan mengadukan halnya di pengadilan agama dan dibenarkan aduannya, maka dia membayar 10.000 rupiah, jatuh talak satu saya kepadanya. Kalau ada sesuatu yang kamu tidak senangi kepada istrimu, nasihatilah dengan lemah lembut. Pak, iya tu makkunrai, Ibu, addampengnga, Pak, kebetulan beneku makkunrai to. Iya tu makkunrai, narekko manyameng nyawana, namu lise ilalenna nabberato. Tapi narekko pole sussana, insya Allah makeddopi na iya aju seppu e. Ya. Ya, umpamanya anakda Rizwan, engka gau mucacca ku bainemu, Nak, jangan marah di depan mertua. Aja muacairi bainemu ki olona matuammu. Aja muacairi bainemu ki olona to matuammu. Kenapa? Wanita lebih dominan perasaannya daripada otaknya. Kenapa ada oroanewe, yolo ototna, nappa otakna? Iya ku engka mucacca ku bainemu, olli bainemu, Rizwan, pada tempat-tempat yang sunyi. Pak, yasengnge allebinengenna, Rizwan, masussa te ku elei, manyameng ni ku arewengngi, insya Allah sitoppo ni ku wenniwi. Tapi narekko ko yolona matuammu muacairi, tappa makkeda matuammu, "Nak, aja mubati-bati lakkaimu, upallakkai mako tu paimeng." Yakko loko molli bainemu, Nak Rizwan. Rizwan, yakko molli bainemu, di, akkadako, "Ma." Coba-coba gere, "Ma." Akkeda tona, Nak, "Diang, ada apa, Pa?" Makkeda, "Mappakki, Ma, e. Tadi kan saya ke pasar. Barangkali orang tidak tahu bahwa saya suamimu. Iko maneng nacurita, Ma. Masiri tongengnga mutaro, Ma." Makkeda, "Diang, maga memengngi, Pa?" Makkeda, "Wi, Ma. Pole ko pale pasae ni melli bale, namu makkutamu de to. Nitamana, Pa, balu-bale calleppa-leppa." Itu suami yang baik. Iko paimeng anakku, Dian, kalau suamimu memberikan nasihat, diam. Orang dulu mengatakan, kalau suamimu jadi api, kamu jadi air, insya Allah keluarga sakinah. Jadi kalau suamimu nak marah, diam, biarkanlah ia berucap terus. Poso mua tu. Apalagi lakkaimu, nak, uita malelena samanna, Pak, poso. Yakko mitani, Dian, bainemu, nak, paja manenna, poso ni enre no. Tapi aja menreki wi. Pak, pile poso tu. Kan banyak istri dinasehati oleh suaminya, baru satu ucapannya suaminya, dia sudah 15 kali. Iya. Nappi makkaroncong lakkainna, maddandu ni, terpaksa ladu. Jadi, kan, kalau ia sudah melampiaskan amarahnya, baru ke memberikan balasan. Ananda Rizwan, kata Allah, "Wa in ata'nakum." Apabila istri sudah sadar, "Fala tabghu alaina sabila." Janganlah kamu mencari kesalahan yang lain. Maega ladde lakkai, Pak. Macaiku benena, caosi nacairi benena, matuanna si nacairi. Iya, lakke mappake perlu ya, tulak balawe kape itu seminggu. Artinya bagaimana membangun rumah tangga, insya Allah. Jadi, Ananda Rizwan, Pak Jenny, Allah mah papi. Tadi sama pelah. Iya. Rizwan. Solusi, nak. Ada sesuatu yang kamu inginkan kepada istrimu, sentuhlah hatinya, kamu akan mendapatkan jiwanya. Jangan menyentuh fisiknya. Umpamanya Rizwan, kapule mubalu nak motoro ninjamu. Kurang nak balu. Tentu lono melli motoro, pole labbakeng lettuko, pauwanni benemu, akkedako Rizwan, Ma. Macinna-cinna ka sedding melli motoro, na depa nagenna duiku he. Iye mappake akkattaku Ma, engka tu ulaweng upenreko seddi stel, wettutta pura kawing. Iye, pinrengi ka yolo Ma, loka pattama pegadaian. Ya, pale kun kana duina matu, ajiku koci-koci. Nappa ko sellengang. Apa yang dikatakan Dian? "Pak, jangankan kalung, jangankan perhiasan, jiwa dan ragaku, aku serahkan segala-galanya kepadamu." Kenapa? Yang disentuh adalah hatinya. Tapi yakko loko coba-coba mita makkunrai coba kekerasan. Ma, terserah kepada kamu. Yakko cako malanga rantemu, meddeka ye essoe. Makkeda Dian addampengenga. Yakko meddeko ye essoe mallakkai ka baja. Kenapa? Kasar. Weh. Itu halus. Terakhir. Loka cedde ni mappaseng ko Pung Haji Iskandar. Upaha ya amureku maseka menre tensinna. Iya. Rupa-rupanya saya pernah ke Pengadilan Agama Kabupaten Sidrap. Apa kata Pak Ketua, Pak Kiai? Alhamdulillah, bukan berarti Pak Kiai keliling di mana-mana memberikan nasihat perkawinan. Tidak ada manfaatnya. Alhamdulillah, banyak manfaat. Tapi sekarang Pak Kiai, bukan lagi suami yang mau menceraikan istrinya, bukan lagi wanita gugat cerai kepada suaminya, tapi tomatoanna melo malangi sara passarangngi anakna. Ini yang banyak. Riolo pada riolo, narekko engka anak-anak teppa medde, magi ya, anu teppa medde, tallesi pojinna, makkedai maja tomatoa. Itulah sebabnya orang tua kata Allah, Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'atsu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Idi tomatoae, naiko mita lewa-lewa allebinengenna ana'ta assitabaisengngi. Tapi mega wita idi ogie, yako botting paru ana'na, tattellu oto massitabaiseng. Tapi sisenna masussa allebinengenna ana'na, yolo pi lo massara baiseng. Iyana passabareng. Pung Haji. Pung Haji, parisai itu dah becek dia. Ya, apa? Iya. Pung Haji, baja sangadinna lisu anriku pole labbakeng. Iya, ana alalena be bawang lipangi olo. Rizwan. Tegi manettukku na, manengka alalemo lesu, makkeda, he, alena massuroka manettutta, Pak, loi arisatta baja ku bolae, nasuroka lesu mala bale, sibawa tello wale. Alanni, alanni. Iyami ko lesu Rizwan, Rizwan, manengka ko lesu mele, tegi bainemu, tegi manettukku, makkeda Rizwan, makkeda memang apa aja sana mau Pak baineka. Makkeda magi na, makkeda nalempa ka bisa ngonna wenni. Mewa pada apa sih memang nak lolo. Mesti makkedai Pung Haji Iskandar. Hai nak, makku memang riaseng allebinengeng. Engka nengka na masussa, engka nengka na manyameng. Lesu ko atu loka-loka massitabaiseng. Tapi lari ni tanteku Haji Megawati. Makkeda, Pak, aja na musuro lesu anakmu, Pak, benemu tu paimeng. Sale makku. Dina wedding sappareng abeneng anakta. Artinya bagaimana? Agar supaya rujuk. Ya, Bapak, saudara yang kami hormati, yang wala sebagai ada-ada sipparingerangeng anakku Rizwan. Ye, engka latota he. Ajitta kasi 10 ni taung madduda. 10 ni taung. Ye, kar kada. Ye, utana-tanai onna, maka kak debe tona talo kedi macinna ladde mopa. Utanai onna. Ye, jalangi sarang. Sapparengngi ya tona weddingnge mattungka-tungka aja na mattongka-tongkang. Pau pudangi onna akar ka anyarang, anyarang accal lolonga seri lolo biasa sijoli-joli. Ye. Masebua ki mitai mata kasi e. Artinya harta benda alhamdulillah banyak. Ya ku anak mita tungkai engka ada batas. Jadi anak mako kelangi sarang, ya ku kecarina weddingnge. Engka wedding tungka-tungkai, mega matu ya wedding tungka-tungkai, siba madeceng namanya matoha, allebinengenna, namanya menyawana sompe Puang Allah Taala, manyameng kasi anrena, Pak, magala mopa manre. Ya ku de gage ro, anak-anak mega tu keperluanna, yanae passabareng, anakna ya mana mohon ke siapa, Pak, utanaiwi, makkeda macinna mopa, Pak Ustaz. Pada Puang Aji, yasengngi mabacci Puang Allah Taala ku kallolo de na maelo mabbene, lebbi pi baccinna nabitta narekko duda na de na maelo mabbaine. Makkutoro ku janda ya ku engka pojiwi. Kita bersama-sama menghadapkan diri pada Allah Subhanahu wa Taala sambil kita bersama-sama berdoa. Dian, Rizwan, akkalima mena papaloi. Ya, papaloi Allah. Ya, angkat. Kita sama-sama berdoa. Pada iso ki paya, elo doko na. Nabiringi pamase Puang Allah Taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadza fi walimatil arus jam'an mubarakan marhuma, ya Allah. Jadikanlah pertemuan pada acara mapparola kedua anak dan mempelai, mendatangkan berkah dan ampunan serta rahmat dari sisi-Mu, ya Allah. Waj'al tafarruqana ba'dahu tafarruqan ma'suma. Jadikanlah kami semua, ya Allah, setelah meninggalkan tempat ini senantiasa berada di bawah curahan rahmat-Mu. Utamanya pengantar kedua mempelai dari Kabupaten Pangkep akan tiba kembali di rumah dengan selamat, dengan tidak kekurangan suatu apa pun. Allahumma allif baina qulubihima kama allafta Nabi Allah Muhammad Rasul sallallahu alaihi wasallam Khadijatal Kubra. E Puang, pasiama i kasi matti allebinengenna iyawe anakta dua bottingnge. Pada tiba semakna allebinengenna Nabi Muhammad siwa bainena riaseng Khadijah. Rabbana hab lana wa lahuma dzurriyyatan thayyibah, ya Allah, berikanlah kepada kami semua, berikanlah kepada kedua anak dan mempelai anak yang saleh dan salehah, taat berbakti kepada kedua orang tuanya dan taat beribadah kepada Allah yang telah menciptakannya. Wawassi' rizqahuma, e Puang, tennapodo kasi tapasagenaiyangngi dalle'na matti yawe ana'ta duwae bottingnge, moloiwi kasi allebinengenna, pada tu pasagenaiyanna dalle'na Nabi Sulaimana sibawa bainena yasengnge Bilqis. Allahumma ij'alil arusain, e Puang, tennapodo tapancajingnge iya ana'ta duwae bottingnge, aja lalo kasi nawedding nallupai pappara kabajienna to pajajianna. Ana'ku Rizwan, tomatoatta na temmakkeda pella, temmakkeda kecce, nasaloi wanuae nalokka ri kamponna tauwe, massappareko dui' demi untuk kamu. Tania kebutuhanna tomatoammu, Nak, nasappa dui', tapi kebutuhanmu, ya, jangan melupakan jasa-jasa baik kedua orang tuamu, Nak. Di setiap saat panggillah Allah, ajaklah kepada istrimu, Nak. Hai Ma, kita bersama-sama mendoakan kedua orang tua kita. Ya Allah, orang tuaku belum mampu kami memberikan apa yang dia senangi. Belum mampu kami akan membalas jerih payahnya. Ia sudah melepaskan kita berdua untuk membangun rumah tangga. Warhamhuma kama rabbayana saghira. Ya Allah, sejahterakanlah, bahagiakanlah kedua orang tuaku sebagaimana ia mensejahterakan kami semasa kecil sampai pada saat sekarang ini. Rabbana atina fid dunya hasanah, ya Allah, berikanlah kebaikan di dunia, pun berikan kebaikan di akhirat, wa qina adzabannar, jauhkanlah penderitaan di dunia dan lebih-lebih nanti di hari kemudian. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Minallahil musta'an wa alaihit tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.